Goon dibik-giizis. Makwa dibik-giizis. Goon dibik-giizis mookset bi-mooshkinet bekaa nengaach. Nenengaach miinwaa bekaa baabiichge. Dibishkoo nikeabunwin. Maanda gaawiin aawzinoo e-gizhiiyaat dibik-giizis. Gaawiin wewiibtaasii. Gaawiin dawenjgesii. Dagoshin wiikwejiipgaaza ksinaak noodin miinwaa bizaantek. Jimenmigoying giinwi owe gwa menjisnaagwak biboong. Waaskonek aapjibde da-miiyaawin. Giinwi gichi-bemaadizijig gnawaabmaan maaba dibik-giizis. Apii goon shpaagnagaak miinwaa miijim bangiitek. Wiinwaa nsastaanaa. Maanda aawan apii wii-shkitamaazing. Anamewin miinwaa naagdawendizying. Goon dibik-giizis gda-akinoomaagnaa. Gego apii aki nebaamagak manidoo geyaabi shkozi. Gego apii miikansan gugadegin ezhichigemagak geyaabi temagat. Gego apii nesewin zhinoomaaget enji-ksinaak maadziwin mashkozimagat. De-mnik aawan dibikak. Maaba dibik-giizis da-binaagozi mooshkin. Bashimagat gije shkwaakadin ziibiin bizaantek bemtigwaaki. Miinwaa e-bekaategin wiigwaaman. Gaaskwetaat. Giin gda-geyaabi maanpii. Giin gda-ayaabi gda-bimose. Giin gda-ayaa gda-bi-zhaa. Bigidnish maaba dibik-giizis wii-aawang jina wii-waasechiget. Naaniibwin gojiing giishpin giin ezhi-shkitooyin. Mooshtoon ksinaak gda-dengwin. Biming naabin. Miigwen miigwechkewin. Owe wegnesh giin gaa-zhi-zhaabwiiyin. Bigijwebinan owe gaawiin geyaabi gda-miikaagsiin. Manjuisdun mashkoziiwin iw wenesh waa-bi-tek. Zaam baamaa iw goon dibik-giizis giizhgoon nooch da-ginwaanoon. Ziibiin jimendaanaa waa-zhi-maajiiyaat. Miinkaan jimendaanaa waa-zhi-biseyaat. Miinwaa dash gegwa giin. Miinwaa dash naa aapjibide. Goon dibik-giizis. Makwa dibik-giizis.